Уггаре хьалха вай массо а хьолехь АллахӀан хастам беш, АллахӀан хастам барца дӀадоху вай. АллахӀ Дала вай лелош долу бахьанаш АллахӀ Дала къобалдойла. Уггаре хьалха сайн дегӀе боху аса, сайн дегӀе бохуша, вай дуьйцучуха хьаэцна, АллахӀ Дала вай ден дерг хьаэцна, шен дегӀаца дӀадахьа Дала хьекъал, кхетам лойла вайн массарна. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض. АллахӀ Дала оцу эхартан долу дахар, оцу ниӀмате долуш долу дахар, и декъала хилар, иза ялсаман дахар, и хьанна ду хьуна боху, иза ду хьуна боху хӀокху лаьтта тӀехь шаьш леладелчарна, кураллаш еш боцуша, хьакъ доцуша, лакхийнаш езаша, лакхийначу гӀерташ боцуша, нахана хьалха, нахах ца бешаш лелаш боцуша, кураллица царна сонта лелаш боцуш болу нахана, царна ю хьуна иза, и ю хьуна и ялсамани. Оцу кураллица лелаш болу нахана яц хьуна боху АллахӀ Дала. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь боху: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Делан Элчано элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ялсамани чу гӀур ма вац хьуна шен даг чохь мискъала зарратин куралла йолуш волу стаг. Цхьана стага хаьттира боху. Цхьана стага хаьттира боху цунна шен кхетамца, цуьнан ойла муха хилла, хӀоранна а хаза кечвала нахана юкъахь ма лаьа, ша кечваларца и куралла ярца ду теша иза аьлла, цунна шеко кхоллаелла хаьттича, Элчано элира боху: إن الله جميل يحب الجمال. АллахӀ Дела хаза ву, хаза везаш ву шуна, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. الكبر, элира цо, и куралла боху, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, بطر الحق وغمط الناس. И ду хьуна хьо ца вешаш, хьайга дуьйцуш долу бакъдерг Ӏад тӀе ца лацар ду хьуна, юхатохар ду хьуна боху, ца вашарца, нахах ца вашар ду хьуна иза, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа кураллица бакъдерг тӀе ца эцар бохуш дерг, и муха ду хьуна аьлча, нагахь санна иза олуш долу и бакъдерг, нагахь санна и дахьаш волу цхьа бакъдерг боху ду, и муьлхха хӀума далахь а, и бакъдерг ца хилла а тарло иза, амма и олуш волуш волу стаг нагахь санна, хьол а лахара хьо хеташ волахь, оцу лахара хетарца ахь и къобалдеш дацахь. Масалан, хенан жима ву аьлла хуьлу иза, масалан, цхьа статусца хуьлу, бахамца хуьлу иза, я, масалан, хӀусамнана ю и шен цӀийндега боху деш къамел хуьлу иза, я нагахь санна балха тӀехь хьан куьйга кӀелахь волуш волу хьан белхало хуьлу иза, нагахь санна шен хьаькаме цо олуш нагахь санна далахь. Нагахь санна чохь волу доьзалхочо олуш хуьлу иза, я кхин волу агӀо хуьлу, аса долу хьолаца нагахь санна и стаг лахара, цхьа хьолаца и лахара ву аьлла, шен лахара хеташ, цо бохуш дерг, цу хӀуманна иза цхьа цуьнан ойла а кхачале, и хӀума юхатохар и ду хьуна боху иза. Вайна хезна ду, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо и шен пайхамаралла дахьаш веанчу хенахь, цуьнга олуш хӀун дара боху иза Маккин эланаша, оха хьо селхана куьйгаш тӀехь лелийна волуш ву олий, хоттура цара боху цунна. Аса долу хӀуманца кхин а, кхин а масалаш ду Къуръан чохь, аса наха оцу цхьана стагана тӀехь дезар ду тхо массо а, олура цара, Дала шен ваийтина пайхамарна. Кхечанхьа боху, мушрикаш олуш хилла долу Дала Къуръан чохь далош ду: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, олура цара. Доьссина хилла хьара, хьара Къуръан, и цхьана эланашах волуш волу стагана и сен ца доьссина хьара, олура цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эланашах вац бохуш долу хьолаца цо дуьйцург, цуьнан ойла а ца хӀиттора уьш, къобалдар цуьнан дерг дуьйцур дацара вай, цуьнан ойла а даже ца хӀиттора уьш, цара кураллица цуьнан къамел юхадеттара. Оцу кепара хезна ду вайна Нухь-пайхамар. Нухь-пайхамар, цуьнан къомо цуьнга олуш хилларг, хьайн тӀаьхьахӀиттина болуш болу хьайн миска нах къахкийчахь, хьоьга тӀаккха ладогӀа магар, оха тӀаккха хьуна тӀаьхьахӀитта магар тхо бохуш, и санна долуш долу къамелаш деш, и масалаш ду уьш, адамо кураллица хӀума тӀе ца эцар бохуш дерг ду иза. ШолгӀа хӀума, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь хьахош долу, нахах ца вашар бохуш долу хӀума вай хьахийчахь. Иза дерриг кхидӀа и дицле, вай цхьа хӀума билгалдаккха лаьа суна. Вай хӀоранна а хьекъал тарло, тахана вай нагахь санна хьехош хилчахь, иза вай цхьа муьлхха цхьа хӀума хьахийчахь, вай куьг олий, вай и дош аьлчахь, вай хьекъал муха ду хьуна аьлча, вай хьекъало вай коьрта чохь цхьа образ хӀоттайо вай. Оцу кепара вай нагахь санна тахана цхьа кураллех лаьцна хьехош хилчахь, стеган коьрта чохь цхьа суьрташ хӀиттарло, цхьа гуттара а цхьанхьа долуш долу цхьа масалаш, цуьнан гина долу шен дахарехь, цхьа гуттара а сонта нахана юкъахь лелаш, нахах ца вешаш волуш волу стаг цхьа ойла хӀоттарло цунна. Амма иза цунна вай цхьа масал далийчахь, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى». Баккъал а адам, адам боху АллахӀ Дала, дозанаш хедош ду хьуна, ша цхьанна хӀумане хьашт доций, кхечахь ша гуш хилчахь ша. Бахаманца хили, накъосташца хили иза. Цхьанна хӀуманца хьашт вац аьлла, оцунна ойла хӀоьттичахьа, оцу меттехь адамна дозанаш хедо долу хьуна боху. Оцу хӀумано вайна гойтуш дерг хӀун ду? Вай дегӀаца цхьацца вирусаш, бактерияш ю боху дуккха, амма вайца йолуш йолу иммунитет ду даимна а, иза вирусаш йойуша, уьш тӀе а яьлла, лазар тӀехь лазар хӀоьттина дӀа ца хӀуттийта боху иза, амма вай дегӀаца цӀийца а лелаша, вай легашкахь хуьлу иза, вай чӀоьра тӀехь хуьлу иза, и санна дуккха хӀуманаш ю боху иза, вай дегӀан зене йолу. Амма вай даимна а вай иммунитет ду, иза хӀуманаш йойуша, охьатеӀоша, лазар хила тӀе ца йолийша. Оцу кеппара адаман царний цхьа кхечунна хьежа ца деза, хӀоранца ду иза, вай, амма хӀоранна тӀехь дерг хӀун ду, и хӀума шегахьа тидо еш, иза охьатаӀадар, шегара дӀадаккха хьажар. ХӀоранца а хир вай цхьа кхинаг вай и метте уггаре хьалха дуьйцучу хенахьа, нагахь санна, саго цхьа кхечунна и ойла еш елахь, шена тӀе ца еш, нагахь санна цу кхинаг представлять деш валахьа, кхерам бу хьуна цунна вай дуьйцуш долу хӀума цуьнгахь хилар, хӀунда аьлча хьан и шегахь йолуш йолу самомнение ю иза, ша шен ойла ца еш, ша хӀуманна тӀехь массо а агӀо кхачамбацар шегахь доцуш санна ойла а йолуш, вай муьлхха хьехаман тӀе догӀуш ду иза. Нагахь санна муьлхха дуьйцуш долу хӀума, нагахь санна шен дегӀаца ца хуьлуш, цхьа кхечу нахаца царна лоьхуш, нагахь санна цу коьртачохь цунна ойла елахьа, хила тарлуш ду хьуна вай дуьйцуш долу, кураллех долуш долу и лазар, и сагах хьакхаделла хила тарлуш ду хьуна. Цундела вай хӀора а уггаре хьалха хьахо лууш дерг хӀун ду, саго вай хьахош хилча, вай дуьйцуш хилча, уггаре хьалха сайн дегӀе боху аса, вай вешан царний ду дац, оцунна вай вешана тидо яра, и ду вай уггаре хьалха коьртачохь хила дезаш дерг. ШолгӀаниг нагахь санна вай хьахийчахьа, вай я дац хӀара дуьйцуш дерг, цхьа деккъа кураллех бохуш ду хутбат дац шуна. ХӀара вай дуьйцуш дерг ду хьуна, оцу ялсамани чу ваха хьуна хьакъ хир ду дац бохуш долу хӀума. И кӀезиг хӀума ца хилара, кӀезиг хӀума дац шуна хӀара. Цул совнаха, хила тарлуш ду шуна сага, вай ма-аллара, цхьа нагахь санна цо цхьа масаллиш царна цхьа гуттар сонта вега вай нагахь санна коьрте вахахьа, цхьа сага ша кура а воцуш, амма шен дахарехь, цхьа цхьолехьа, цо куралла еш хила тарлуш ду шуна. Хила тарлуш ду цо шен чохь, шен хӀусамненца хуьлу иза, я шен доьзалца хуьлу иза, я лулахочунца хуьлу иза, я балха тӀехь хуьлу цо иза, и куралла цуьнгара яла я тарлуш ду шуна, цундела хӀора саго иза вай дуста дезарг, вай вешан дахар, вай вешан хьал хьовса дезаш ду вай. Элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вай хьадисехь вай хьахийна долуш долу, и бакъдерг нагахь санна цхьа жин дуьйцуш деш долу хьехар хуьлу иза, иза кураллица ца вашар царна тӀе ца эцар элира вай цхьаъ. ШолгӀаниг вай хьахийчахь нахах ца вашар бохуш долу хӀума, хӀун бахьана долуш хила тарлуш ду иза, и соьлла къе ву аьлла. ХӀун бахьана долуш хила тарлуш ду иза, и соьлла дегӀан гӀийла ву аьлла, и соьлла хьекъалан гӀийла ву иза аьлла. И цхьа муьлхха даржан, масалан, балхах далахь даржан гӀийла ву иза аьлла. Хила тарлуш ду хьуна иза, цунна тайпа, масалан, чӀогӀа кӀезиг ду аьлла. И санна долу хила тарлуш ду хьуна. Хила тарлуш ду хьуна иза, иза кхечу къомах ву иза, масалан, гӀазкхи ву иза, я цхьа таджик ву иза аьлла, оцунна къоман бахьана долуш нагахь санна хьо цунах ца вашар далахьа, хаалахьа, оцунна билгалонашха, оцу кураллин бохуш долу лазарин билгалонашха билгало хьоьгахь хуьлу хьуна. Оцу кепара ду хьуна нагахь санна, масалан, вай, масалан, гӀали тӀехь Ӏаш волу нах хила нагахь санна, юьртара нахах. ХӀара юьртара хьан веана ву хӀара аьлла нагахь санна ца вашар далахь хила иза. Оцу кепара масалаш дуккха ду иза, хӀора а хьажа везарг, шен дахарехь, шен царний, и санна долу хӀума догӀу те, ца догӀу те аьлла, оцу хӀуманна хьажа везаш ву иза. ТӀаккха цул совнаха, нагахь санна, цунах ду хьуна боху, шен хьал нахана цу кураллехь ду хьуна баха, шен хьал нахана гайта гӀерташ, и сага лелар. Масалан, цуьнгахь санна гуттара а нагахь санна шен цхьа машен тоьлла йолуш, я шен дегӀа царний цхьа тоьлла волуш, я нагахь санна цхьа дарж царний, я кхидолу нагахь санна цхьа лакхарчу балха вахана иза, я гергалтарчу балха вахана цуьнан ворхӀе лакхара, нагахь санна и санна долу хьол царний, нагахь санна цуьнан наха царний долуш йолу юкъаметтиг цуьнан хийцалуш елахь цуьнан наха царний. Кхин агӀо бу, нагахь санна оцу стага шен цхьа бахьана ша дӀахӀоттийна долуш долу шен цхьа хьол царний, шен цхьа нахана низам лардайтархьама цо цхьа юкъаметтиг лелийра, амма кхин хьал ду нагахь санна стага оцу нахах ца вашаш, ца вешаш цо агӀо лелош балахьа. Оцу кепара ду хьуна иза, нагахь санна шен хьал цо и гучудаккха гӀертар, бахаманца хила иза, кхидолу агӀонца хила иза, Элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хила иза. Ший хьадисехь ма аьлла: «لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر إزاره بطرا». АллахӀ Дела кханенчу къематдийнахь хьожур ма вац хьаьнга шен изар лаьттах, кураллин лаьттах текхош лелла болуш болу нах. Иза дуккха къомашкахь хилла хӀума ду иза, вайниг цхьацца хӀуманаш тӀехь, кино чохь а, гина хила тарло цхьаволчунна, цхьацца баккхий эланаш бу бохуш болу, я паччахь бу бохуш болу наха, цхьа даккхий духарш а духий, шайн тӀехьа лаьттахула и духарш текха а деш, цул совнах, и духар тӀаьхье дахьаш бохуш, оцу вайн чий болуш, оцу шайн духарца царний шаьш шайн дегӀ доккха дагӀаьлча уьш бацахьа, хӀу дан, сен ду иза, шайн кураллин царний шайн хьал гайта гӀерташ, и санна долу, муьлхха хила тарло иза духарца царний тахана вай хьолехь духар ца хуьлу иза, шен цхьа кхидолу хӀуманца хийла иза, шен бахамма, нагахь санна цхьа именно, цхьа фирменный хӀума ю хӀара аьлла, я кхидолу хӀуманца царний нахана цхьа гайта гӀертар царний долуш долу хьал хийла иза. Цул совнаха хила тарлуш ду хьуна иза, нагахь санна сага цхьа наха долу хьолехьа, и ши куралла еш, цхьа наха лелош долу низам специально лар ца деш гойтуш. Наха нагахь санна, масала, цхьа могӀара дӀахӀоьттина валахьа, оцу могӀаралла хьалха вай дӀахӀотта гӀерташ дуьйлица. Я наха нагахь санна цхьана очередехь лаьтташ валахьа, оцу нахана шен цхьа хьал гайта гӀерташ, оцу нахе виста а ца хуьлуш, оцу нахе хьал дийца а ца дуьйцуш, оцу нахана хьаькхна, масалана, церан и дӀахӀоьттина долу низам бохадарца хийлиза. И масаллаша цунна дуккха а ду иша, и масаллаша гуттар а сонтанаш ду иша вай дуьйцуш деша, амма хӀора сага а кигира делахьа, шен царний ду те дац те аьлла, хьажа везаш долуш долу хӀума ду иза. Уггаре хьалха, нагахь санна, Ӏеламнах хӀун баха, и сага куралла мичара хьан ю боху, цунна орам мичара хьан бохуш хӀун баха. Цунна орам бу хьуна, иза АллахӀ Дела нахана ца вовзарца, адамаш шаьш мича ву ца хаарца. Оцу АллахӀ Дала Къуръан чу ма боху: «لم يكن شيئا مذكورا». И куралла еш болуш бу, лелаш болу нах, оцу нахе деш хаттар ду АллахӀ Дала: «ХӀинца 100 шо хьалха хьо мичахь вара? Мичахь яра хьан цӀе? Хьо хьан цӀе хьахош а яри, хьо хьехош ма вацара, бу АллахӀ Дала. Хьо оццул чӀогӀа хилчахьа, хьо сен вацара, хӀинца 100 шо хьалха хьо вуьйцуш сен вацара, бу АллахӀ Дала. لم يكن شيئا مذكورا». АллахӀ Дала вай вешан муьлш ду гойтуш. Харун-Рашидах лаьцна цхьа дийцар ду, оцу Харун-Рашид, вайн ма хаъара, и уггаре, оцу бусурбанийн пачхьалкха уггаре а яьржина, уггаре а сийлахь а гӀарчӀ аьлла дӀахӀоьттина йолуш йолу хен чохь хилла иза, нахана юкъахь нийсо еш, оцунна бергатта а хилла хаьа вайна иза. Амма муьлхха хьал далахь шен пачхьалкх йоккхаларца, оцу шен пачхьалкхе царний чӀогӀа дозалла деш а хилла бах цо. Оцу Харун-Рашид волчу цхьана дийнахь цхьа стаг веана, цхьа стага аьлла бах: «Я Харун, ахь хӀун эр дара?» — аьлла цо. «Хьо цхьана гӀамар арахь висина хилчахь, хьагаллин дан хӀума доцуш, хьагаллин хьо леш хилчахьа, шегахь мала хи хилчахь, ша и хьуна мала хи лур ду, хьайн ах пачхьалкх суна хьалур яри ахь? Хьайн пачхьалкх ах шена хьалур дари ахь?» — хаьттина бах. Иза Харун-Рашида лур дара ша аьлла бах. ТӀаккха хаьттина боху цо: «Я Харун, нагахь санна, иза, и хьан мел долу хи хьан дегӀах дӀа ца къаьсташ хилчахьа, и хьайн дегӀах дӀакъастийта хьайн дисина ах хьалур дари ахь? ДегӀах дӀа ца къаьсташ иза дисина и хи нагахь санна хьайн сецчахьа, цо хьо бале хьовзийчахьа, и хи юха ахь мел долу дӀакъастарга хьайн дисина долу ах лур дари ахь?» — лур дара ша элира бах стага. ТӀаккха элира боху стага: «Хаалахь, я Харун, хаалахьа, и хьан пачхьалкхийн мах и ахь мел, и хьан хи дӀакъастаран мах бен боций хаалахь. Мелла чӀогӀа нагахь санна дарж, мел чӀогӀа бахам, мел чӀогӀа пачхьалкх, мел чӀогӀа агӀонаш адамига хилахьа, цунна ца могуш хилчахь, и дерриге дӀадала кийча хуьлу иза, оцу лазарх хьалхавала. Цхьана хала киртиг тӀехӀоьттичахь кийча хуьлу иза и дерриге дӀадала. Цундела бусурб стага хаа дезарг хӀун ду? Дерриге хьал». Вай дерриге хьал АллахӀегар ду. И дерриге хьал карахь дерг АллахӀ вуйла. Ахь мел бина болуш болу кхиам а, Къуръан чохь юха-юха далош ду и масалша, оцу Къарун хьокъехь, цо аьлларг хӀун дара, ша шен Ӏилман царний бина бу ша кхиамаш аьлла цо. И санна болуш болу, и санна долуш долу хӀума бусурб стагана хаа дезарг хӀун ду? Дерриге хьал АллахӀегар ду, вайга мел кхаьчна долуш долу ниӀмат. ДӀалоцийла вай, аса кӀел ма-Ӏар и. Кхин дӀа долуш долу, мел дӀа долуш долу ниӀмат, иза АллахӀ Дала хьуна делла дуй, и хьуна хаьа. Оцу хӀумано хьо цхьа воций хьуна хаьа. Оцу дерриге хьал, хьоьгахь долуш долу хьал. Ахь и лаьмнаш херцор ду хьуна, оцу АллахӀ Дала, АллахӀ Дела хьоьца валахь, оцу Далла тӀе болх биллина Делан дуьхьа аьлла, хьо лелаш валахь, оцу Делан пурбанца лаьмнаш херцор тарло хьуна, амма хьуна хаа дезарг хӀун ду, и дерриге хьал оцу АллахӀегар дуйла хаар. АллахӀ Дала Къуръан чу боху, аса вон адамашна кхачар ша хьалхе дуьйна дӀаяздина ду шуна, сен яздина боху АллахӀ Дала дуьйцучу шайнахьа, и нах сингаттаме ца эгийта а боху АллахӀ Дала, кхидӀа иза аят боху: «ولا تفرحوا بما آتاكم، إن الله لا يحب، والله لا يحب كل مختال فخور». АллахӀ Дела дезаш вац шуна, тагна нагахь сан адамо ша бина болуш болу, шегахь болуш болу кхиамаш ша шена нагахь сан шен бу бохуш и валахьа. Шен долуш долу хьал шен ду бохуш нагахь сан шена и хьежош и валахь, АллахӀ Дела и дезаш вац шуна боху. Кхиамаш хиллехьа, хазахетар мегаш ду, мегаш ду, хазахетийта лахьай. Амма цу хазахетарца АллахӀан хастам белахь боху, хьуна хаалахьа, иза АллахӀегара дуй. Вай цхьаьллигур цхьа хьал вайга вешкара дац, цхьаьллигур цхьа хӀума вай карахь дац. Вай веша, вай дегӀа чохь детталуш долуш ду дог, вай веша детталуш дац иза. ХӀан, хьо тохало, хьо тохало аьлла детталуш дац иза. Иза АллахӀ Дала детталуш ду иза. Иза АллахӀ Дала саца ма дийнехь, цхьаьллигур цхьа хӀума долуш, дан хӀума долуш дац вай. АллахӀ Дала ша реза волчун тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала иза вай само йина, вай уггаре хьалха, вай хӀорамма са дегӀаца дуй теша иза аьлла, вай дуьйцуш дерг ялсаманан хьакъ адамийн хилар ца хилар, оцу ялсаман хьо неӀарх чоьхьа волуьйтур ву вац бохуш долу хӀуманан мах вай цигахь буьйцуш дерг хилчахьа, сага ма хуьллу шен дахарехьа, оцу лазарца, цунца, цунна дуьхьал къахьега хьажар, шегара дӀадаккха хьажар, шегахь долуш долу хьал, сих-сих шен само еш, дерриге хьал луш верг АллахӀ вуйла хаар, иза цо шегахь самаяккхар. АллахӀ Дала оцу тӀехь вай чӀагӀдойла, АллахӀ Дала ша реза волчу хӀуманна тӀехь нисдойла вай, АллахӀ Дала нийса болуш болу кхетам лойла вай. أقول.